O song la sa thito mui thito khua de ayu sa sa si tho gia da la blang la yama ge lu ai te. Wa sai la ga phlou ta sha a cha mai mau. A mui ga phlou phu ta gu na da we la a mi. A mui la ga phlou ta sha na o ni da a mai mau na la da we da. Da we a mu sha. Mai mau na la a mi ga phlou phu ta gu na phong ba da. Li ba da. Ma ba da. Da ba da la a mi. A chong na ga a yek la tha na ma tu we be yu tu. Ta sha la we mai mau we. Phu ta da ba la a mi. Ta sha la we mai mau we. Phu ta da ba la a mi. Ta sha la we mai mau we. Phu ta da ba la a mi. A sha ga cha chong na lu we da be yu tu la. Kho so na la ba ko wa de la sai. Ga phlou ta sha mai mau we ti ba le na ga phlou ta sha mai mau we be yu tu. Lang sang la ga o la khang yi la khang bi yang pha yu na thik khlo we da ta bong. Ple lo thik khlo la bong. Kho lo klo a thik khlo la bong. Chi dui klo a thik khlo la bong. Thik khlo wa ma pang li. Ta sha mai mau we thik khlo da pang li la chong na mai mau we ti ba le na mai mau we da le. Thik khlo a pha na khue mung ba ma lang we da a a gu gu la thik khlo la pha na a pha na. Lơ ga o we da khang yi khang lơ la ba yu a pha na khang bi yang la ba yu a pha na. Khue mung ba ma lang we da a a gu gu la thik khlo pha na si la. Cha la khue mung ba na, ki we da a khu bi yu na le na ki we da khli. Khli wa ma ki we da kha bong. A chong na khue mung ba ma lang we da le thik khlo a pha gu na. Cha khang lei kho na ma chai da. Cha khang lei kho na ma chai da we da le khli a pha. La kha bong a pha. Ma chai wa la kha bong a pha la khli a pha na ma liu ko le na ma liu we da la tai khang ma liu we da la khang la a ga. Cha la cha khang lei kho na khu bi yu na ki we da cha na pa na ka ti ka chang. Cha ma chu ang cha, cha ma chu ang cha we da tai khang. La khu la khang khang la a ga. A chong na cha ma pa du we da la khli pha. A la mi wa cha ma pa du we da la kha bong ba. A chong na phlou ta sha mai mau chu we ka la na. A chong na la la khla la. Lơ ga mu ga pha a chu, ga phe ga pha a chu na, cha khang lei kho na chang da sha. Chang a a gu gu, lơ ya chu la nang te na ya da wa da ga phlou ga ang cha cha na ba na na. A a gu gu. Lơ thei ma sha nai na. Ga ang cha da lơ tai khang na a a gu gu. A chong na cha khang lei kho na chang. Cha khang lei kho chang wong na, ma pho thui a khai na, cha na le na, cha khang neng kho ma chang da. Cha khang neng kho chang na, chang lơ cha shang cha ya pha la nong, lơ cha chang we da lơ cha ang cha ang la nong, lơ cha chang we da lơ a du a da na la nong. A chong na, a khu bi yu na, cha khang neng kho na, ki we da ga ma ne. Ga phlou phu, shang phu. Lơ ga o lơ khang yi la ba yu a pha na. Cha chu ang cha ang ga la nong. Lơ tai khang ma gi, lơ khang la a ga ma gi. Cha chu ang cha ang ga. Cha chu ang cha ang ga lơ kha bong ma gi. Lơ khli ma gi. Lơ ka ma gi. Cha chu ang cha ang gu ga ka la na. Lơ ya chu ya la nang te na, ya da wa da. Ga wa da ga phlou ang cha ang. Cha chu ang cha ang ga ma ne. Ang cha ang gu ga ma ne na. Lang chang lơ ga tu. La du pra khong na gø na, ga ba lơ gø chi, ki wø da a mø chi li, chu ang chø ang gø, lư tanh khong na. Be na dø, a khô bi yo na be na dø. Wø ma na, cha khong neng khô na chang na, chang di ba le na, khong phlong lơ, khong bi yo phø na, u wø da da, bi yo la a mi wø da, chu tih na wø phlong la a mø tih mø shao. Gø mø ne lơ, gø phi gø phu a chu lơ ka ba thuan lơ gø chu yo na, mø ơ mø tao gø na. Dui ang phai gø gai gø khong, gø thao ang ga wai gø cha long cha kli jong na. Gø mø ơ mø tao gø jong na. Gø thu lơ bơ, gø mø la wai wa jong na. Gø bơ gø chang phlo ga mei wai lơ tanh khong yo. Cha khong neng khô na chang. A khơ na, a khô bi yo na be na dø. Gø ki na wø da gø phlong bơ shang bơ ya, gø ki ya wø da lơ gø phlong, dau kha te lơ gø phlong ku wø da na. Gø bơ gø u mui wø da lơ tanh khong lơ, dau kha te klø na. Gø u lơ dau kha te klø na shang shang ya ya. Chang ti ya, u ti ya, ang khơ ang ti ya. Gø chang khô tanh phong gø. A jong na cha khong neng khô na mø chang. Cha khong le khô chang wø na, pho a khai na, cha khong neng khô chang. A khô bi yo na be na dø. A chong no, khong plong le, gø mui gø shơ ti yo we da le, khong ji khong le lo gø o yo na, le me le a shau a ma wa chong no. Gø mui gø shơ na lu thwi ni we da a phu a le. Lu thwi ni we da a phu a le ti pa le na lu we da be yo tu. Phu de le de lu da. Khong ba yong yo. Cha shau khong ba yong a o ni bi ki thơ le phlau no. A o ni bi ki thơ le phlau no, ti bơ chai đe e. O da chơ le ti long ti chong no. A chong na phong thi ga ti lu khu cha na khai khai. A chong na ti bơ chai đe, o da khlau la no ti no. Ti a chai no, chai le mưng thong khu pơ. Ti bơ chai le mưng nai. Ti a chai le mưng thong na, ti mo bơ we da pơ. Ti a chai le mưng na na, ti mo bơ we da kơ. A chong na, khong mưng thong na ki we da chen na, khong mưng thong na ki we da le Trau khong, khu le khong, Thai khong, Japan khong, Korea khong, khu kai na. Khong mưng na we na ki we da le khong Europe, khong America, khong London, khong Australia, chi chong yo na ki we da khong mưng na. A chong na, di do gø da yo gø chai na, gø chai bơ we da le khong mưng na, bơ we da le khong Europe. A chong na gø bơ we da kơ, gø chai ong phlong le. Thi chau long gø da gø thi. Gø bơ o we da le, kơ khai da na gø chai ong phlong le. A me gø mne le, a chai le mưng thong gø bơ na, bơ le bơ, a chong na wa ti da, o ti da. Gø phlok ta shơ na mo lau da phu a le bơ na to, ti a chai na, chai le, ti le bơ chai le mưng na le, ti a chai le mưng thong na, ti mo bơ we da bơ, ti a chai le mưng na na, ti mo long bơ le kơ a pơ. A chong no, ti a chai na, chai thong phu da, tha phlei ku we da tơ, tha ku na le, tha phlei ku a khu bi yo na ki we da ti na pha du. Gø phlok a kha we da ti na pha du le phlau na, long, mo thong we da thong na, chai thong na. A kha da thong na, me kha chi yang da le phlau na, me long da lu yơ na le chao. Le yơ na le chao wo na, me kha chi yang da le phlau na, me long da lu yơ na le phlau. Tho ga dai. Pe ti tho ga dai, me ngi, me ngi, me ngi da. A chong na, ti a chai na, chai thong thong da, tơ tha ku na le. Ti na pha du a chơ tho, tơ chu. A khu bi yo na be na to. Gø phlok ta shơ na mo lau thwi we da a phu a le bơ na to. A wong no, lu da ti yo, ti mo o ma bơ le di tho yơ tho na lo. Kho chu yo gu na, kli a tho, ti ga bơ le, kli a tho, ti ga bơ le, cha a tho, ti ga bơ le, chang u u, ti ga bơ le, ti mo o ma bơ le di tho yơ tho na lo. A chong na gø da gø phlok phu le chong na, gø bơ chai o wai le u le dong le u le dong. Le thei khang lu le bai le le bai le di tho yơ tho. A khu bi yo na be na to. Wong na gø phlok ta shơ lu ni a phu a le na. Ti chai a wong no. Chơ khang ni khu chai a wong na, me gø o we da le khu le na, me gø o we da le no ao pha du le ao a phaw lu da. Me gø we da le no ao pha du le ao a phaw na, chơ le no ao pha du na ki we da le gø o le, gø phlok bơ shang bơ ya a long le, dukha te le, bi yang ku na. Dukha te a phaw le, tai khong na. A chong na, gø phlok chơ khang le khu na, me gø o we da thong na. Me gø o we da thong na, do thu le ua na, me gø ang lo ni we da yơ. Me gø ang lo ni we yơ na, me yo cho we da yơ le thu pha du a phaw. Me yo cho we da yơ le thu pha du a phaw na, chai ơ chai go le na. Me yo cho we da nui kha bao. Nui kha bao na, a khu bi yo na, yơ na bơ o we da a bai, hui we da kha bao nui bai. Ơ chai ơ le na bơ o da a bai, a nong gai na bơ hui we da kha bao nui bai. Gø phlok a nong gai le, le me we da kha bao nui bai ba. A khu bi yo na ki we da gø phlok a nong gai ba na lo. A chong na chơ le yơ na ki we da bơ le le na, ki we da gø me nei. La gø chai ga phlok ga me gø chai o go, gø o sho o ba we da le dukha te a phaw le tai khong we na. Le no ao le phaw na a phaw na. A chong na thu le ua na ki we da bơ le le na, thu le ua na ki we da khu le ua. A chong na khu le ua na, gø ang lo ni we da yơ, gø ang lo we na gø me nei, phlok bu shang bu yo. Me yo cho ni we da gø phlok bu shang bu yo na, le chơ na a phaw le na, le thu pha du a phaw. Thu pha du na chơ na le na ki we da kha bao yo. Kha bao yo na, gø phlok ta shơ na, de ba de, phong we da, o ni da a mei mau we da le thu pha du. အခိၣ်ပယုၣ်နၤက့ဝဲဒၣ်ခီၣ်ဘီယူၤ, အကျိုးနၤ ဂုာ်ဒီးဂုာ်ဆူၣ်ယူၤနၤ, ဂုာ်လီၢ်ဖီဝဲ, ဂုာ်လီၢ်ထီဝဲ, ဂုာ်လီၢ်ဒၢဝဲလၢကမ့ၢ်, အကျိုးနၤ ချၢၣ်လွၢ်နၤဝဲဒၣ်လၢ ဂၢၢ်ဖျိၣ်သးဆှၢမ့ၢ်မီၢ်ဝဲ ဖုသၢဒၢဝဲလၢအမ့ၢ် ဘဲၣ်နၢ်သိး. အကျိုးနၤ ထူၣ်ဖးဒူနၤ က့ဝဲဒၣ်ခီၣ်ဘီယူၤ, ဒီးထူလ့ၣ်အူၣ်နၤ လံာ်အီလိၣ်န့ၢ်ဝဲဒၣ်လၢ ယၢနၤ လံာ်လူၢ်ဝဲဒၣ်တဖၣ်လဲၣ်နၤ လူၢ်ဝဲဒၣ်ဘဲၣ်ယူၤသိး, လံာ်လူၢ်ဝဲဒၣ်ယၢအ့ သ့ၣ်အိၣ်တဟ့ၣ်နၤ, သ့ၣ်ဘၢဆၣ်ဘၢယါ သ့ၣ်အီၣ်သ့ၣ်အူလၢလၢ်လၢဃုာ်ဝဲ, အကျိုးနၤ အၢၣ်ဒီးမ့ၢ်ထၢၣ်ယိာ်ဆိသ့ၣ်လၢ မ့ၢ်ထၢၣ်အီကွံသ့ၣ်လၢ အၢၣ်ဒီး အဆၢအိၣ်ဆၢဆိၣ် အလောင်လၢ ထံကျိလၢအဂ့ၤဂ့ၤအိၣ်အိၣ်လၢ အိၣ်ဒီးဆၣ်အီၣ်ဆၢအိၣ်ဂ့ၤဂ့ၤအိၣ်အိၣ် လၢဆလံၣ်ဝဲထၢၣ်ဝဲ ယိယိ အဖၢၣ်နၤ, အကျိုးနၤ ယၢသ့ၣ်လၢကျိုးနၤ အၢၣ်လီၤထိလိာ်ဒီး ထူလ့ၣ်အူၣ်နၤ ယိာ်ဆိဝဲလၢထူဖးဒူအဖၢၣ်နၤ, ယိာ်ဆိဝဲလၢဘဲၣ်ဝဲလၢဘဲၣ် လၢဘဲၣ်ဝဲလၢဘဲၣ်, ထိၣ်လၢအထါနၤ ထူလ့ၣ်အူၣ်နၤ ယိာ်ဆိနၤ မ့ၢ်ဆ့ၣ်နီၤမ့ၢ် အဆၢကီးနၤမ့ၢ်လၢမၤအီဝဲယၢနၤလဲၣ်, အဆၢကီးနၤမ့ၢ်မၤအီဝဲယၢနၤလဲၣ်, အထိၣ်နၤ ယိာ်ထိၣ်လၢဆၢဖိဖီၣ်နၤ အီဝဲယၢနၤလဲၣ်, လီၤမၢဝဲဝဲ ထိၣ်လၢ ယၢလၢနီၢ်အီဝဲနၤ လီၤနၤ အိၣ်လီၤထွဲဒီးဆွ့ဖးဒူလၢဘဲၣ်လဲၣ်, ဆွ့ဖးဒူလၢဘဲၣ်နၤ က့ဝဲဒၣ် ကလးဆ့ၣ်နီၤလဲၣ်နၤ ယလူၢ်ဘၢ အကျိုးနၤ ဂ့ၢ်ဘၢအီၤဃုသံယါလၢ ဂၢၢ်ဖျိၣ်သးဆှၢလၢအလူၢ်ဘၢသ့ၣ်လၢကျိုးနၤ, အကျိုးနၤ ဂ့ၢ်လူၢ်ဝဲဒၣ် ဆွ့ဖးဒူလၢဘဲၣ်နၤ ဘဲၣ်သိး ဆွ့ဖးဒူဧၢ နအိၣ်ထိၣ်လိၣ်အီလိၣ်အီယိာ်နၤ နဆၢနမီၢ်အိၣ်လဲၣ်, အကျိုးနၤ နဃုကၠီဃုစ့ နမ့ၢ်သ့ဝဲလဲၣ်, အကျိုးနၤ လံာ်ဖိအၢၣ်ဒီးခါ လၢအၢၣ်ဒီးဆၣ်လီၤ ဆၣ်အိၣ်ဆၣ်ဆိၣ်အလီၢ် လၢဆၣ်အီၣ်ဆၣ်အိၣ်ဂ့ၤ လၢထံ ကျိလၢအဂ့ၤ အၢၣ်ဒီးမ့ၢ်ထၢၣ်အီကွံ ထၢၣ်ယိာ်ဆိနၤထိၣ်နၤ, အမ့ၢ်လၢဆွ့ဖးဒူပူၤနၤဂ့ၤယါ, အၢၣ်ဒီးမ့ၢ်ထၢၣ်ဖိနခါ အမ့ၢ်ဘၣ်နၤ အကျိုးနၤ ထူလ့ၣ်အူၣ်နၤ မ့ၢ်ဆိဝဲဒၣ်ဆွ့ဖးဒူလၢဘဲၣ်နၤ ဆိဒီးလၢသံဝဲနၤ လူၢ်န့ၢ်ဝဲဒၣ်ဆွ့ဖးဒူနၤ, နၤဒီးနအိၣ်ဒီးနထၢၣ်နၤ ထၢၣ်လၢအၢၣ်ဒီးခိၣ် ဆွ့ဖးဒူနၤ ထၢၣ်ဝဲထူလ့ၣ်အူၣ်အခိၣ်နၤ, ထၢၣ်ထူလ့ၣ်အူၣ်အခိၣ်ဒီးထူလ့ၣ်အူၣ်နၤ ယိာ်ဝ့ ယိာ်ဝီ ယိာ်ဝ့ ယိာ်ဝီ လၢဆၢဖိဖီၣ်နၤ အဆၢထိၣ်နၤ မၤအီဝဲဒီးဆွ့နၤလဲၣ်, ခီဖျိလၢဆွ့အူၣ်နၤ ထၢၣ်အခိၣ်ဘိၣ်အကျိုးနၤ ထူလ့ၣ်အူၣ်အီလၢသံဒီး ထူလ့ၣ်အူၣ်အီလၢသံဝဲအကျိုးနၤ ယိာ်ဝ့လၢဆၢဖိဖီၣ်နၤ, ဆွ့ဖးဒူနၤလူၢ်န့ၣ် ထူလ့ၣ်အူၣ်ဝဲလိာ်ဒီးခိၣ်လၢနဆၣ်လီၤယိာ်ထိၣ်လဲၣ်ယါ, လိာ်ဒီးနါဆူဖိနါဖျါနၤမ့ၢ်ထိၣ်လဲၣ်, ကီအီနၤဆွ့ဖးဒူနၤ လၢနါနအီလၢနံၤ, အကျိုးနၤ ထူလ့ၣ်အူၣ်နၤ ထိၣ်ဒီးလၢဘၢလၢဘၢ ခီဖျိလၢဆွ့ဖးဒူနၤ ထၢၣ်ဝဲဒၣ်အခိၣ်ဘိၣ်အကျိုးနၤ, ထၢၣ်ဝဲဒၣ်အခိၣ်ဘိၣ်အကျိုးနၤ ထူလ့ၣ်အူၣ်နၤ ဘၢဂ့ၤထၢၣ် ယိာ်ဆိအီကွံလၢ်ဝဲဒၣ်လၢ အဝဲလၢအလီၢ်လၢအနိၣ်အီဝဲနၤ, ဆၢလူၢ်ဝဲနၤဘဲၣ်နၤသိး, ဆၢလၢဆွ့ဖးဒူနၤ က့ဝဲဒၣ်ကလးဆ့ၣ်နီၤလဲၣ်နၤ ယသံယါ အကျိုးနၤ ဆၣ်မုၢ်လၢလၢ ထံၣ်သိးမ့ၢ်ထံၣ်သိးခွါ ဆၢလူၢ်လၢကျိုးယိာ်နီၤ မၤဃုလံလၢအီလၢ ဂၢၢ်ဖျိးသးဆှၢ လၢအသံယါ ဘၣ်ဆၣ်လၢ ဂၢၢ်ဖျိးသးဆှၢအဆၢမံမီၢ်ယိာ် ဘၣ်သးလူၢ်ဘၣ်သးကလးနၤဆံးလၢ အကျိုးနၤ ဂၢၢ်ဖျိးသးဆှၢလူၢ်န့ၢ်ဝဲဒၣ် အဖုအလဲလၢအဆၢမံမီၢ်ဘဲၣ်နၤသိး, အကျိုးနၤ ဆၢလူၢ်ဝဲဒၣ်လၢ ခဲအံၤဟူးနၤ ဂၢၢ်ဖျိးဖူးယိာ်နီၤ ခီဖျိလၢဆၢမုၢ်အမုၢ်သီ လၢထး လၢဝူၤနီၤ ဆိဆိလၢၤဘၣ်အကျိုးနၤ ဂၢၢ်ဖျိးဖူးလၢခဲအံၤလၢဒိၣ်လၢ ဘၢကၠဲလၢခဲအံၤလၢဒိၣ်ယိာ်နီၤ ကၠဲနၤ ဂ့ၢ်ထိၣ်ဝဲဒၣ်လၢ ဂၢၢ်ဖျိးဘၢဆၣ်ဘၢယါအလီၢ်လၢဒုက္ခသဲ ဂ့ၢ်ထိၣ်နၤ အီကွံလၢ်အနံၣ် အီကွံလၢ်အဆၢဖိဆၢဘၣ်နၤဒီး ခီဖျိလၢဆၢမၤဆၢဆိယါအကျိုးနၤ ဘၣ်တဘျီ အိၣ်ယါအဆၢ ဖုဆၢလ့ၣ်အနံၣ်ဝူၤကွီၤဖိဒီး ဘၣ်ထဲကဒါလၢအဆၢလီၤဆၢဆိ အမံၤလၢအဒိၣ်ထီၣ်ဝဲဒၣ်လၢ လူသိၣ်ခူဒီး ဘၣ်ထဲအီ ထဲအီဘၣ်ဒီး အမံၤလၢအဒိၣ်ထီၣ်ဝဲဒၣ်လၢ လူသိၣ်ခူနၤ လၢလၢၢ်လၢၢ်လၢၢ်ဒီးဆံးလၢ ဂၢၢ်ဖျိးသးဆှၢလူၢ်ဝဲဒၣ်ဘဲၣ်နၤသိး ဆၢလၢ မံၤလၢအဒိၣ်ထီၣ်ဝဲဒၣ်လၢ လူသိၣ်ခူနၤ မ့ၢ်ဆ့ၣ်နီၤလဲၣ်နၤ အခိၣ်ဘံၣ်ယိာ်နၤက့ဝဲဒၣ် အဆၢလီၤ အဆၢဆိ အဆၢသဲသူဝၢသၢ အဃၣ်အလီၤလၢ အမုၢ်အီမုၢ်အိၣ်ဝဲဒၣ် သါလီၤဝဲဒၣ်လၢကျိုးနၤ ထဲအီဝဲဒၣ်အသူအသၢ ထဲမုၢ်အီဝဲဒၣ် လၢအဆၢလီၤဆၢဆိနၤဆံးလၢ အခိၣ်ဘံၣ်ယိာ်နၤထီၣ်ဝဲဒၣ်ဘဲၣ်နၤသိး ဘၣ်ဆၣ်လၢ ဆၢဒိၣ်မံၤလၢ လူသိၣ်ခူဒီးထဲအီဝဲဒၣ် ထဲအီဘၣ်ဝဲဒၣ်နၤ အခိၣ်ဘံၣ်ယိာ်နၤဘဲၣ်နၤသိး အကျိုးအနီၤ ဆၢလူၢ်ဝဲဒၣ်လၢ ပယီၤယိာ်နၤ လၢမုၢ်နံၤ ခဲအံၤထးနၤ ဆၢမုၢ်မုၢ်အသးဒီး အသံဒီးသံဘၣ်လဲၣ်နၤ ခီဖျိလၢ ကလးအၢဒိၣ်လၢအအိၣ်လၢ ခီလၢခီယံာ်လၢၤဘၣ်ယၤဖၢၣ်လၢ ခီပယီၤဖၢၣ်ယိာ်နီၤ ဆီ နံၣ်ဆီနီၣ်ဝဲဒီးပယီၤ ဒီးထံၣ်ခီအၢဘၣ် ထံၣ်ခီဒူခီလ့အၢဘၣ် ဆီနံၣ်ဆီဘုၣ်ဝဲဒီးပယီၤအကျိုးနီၤ ပယီၤနၤ ဘၢအိၣ်ဝဲဒၣ်လၢ ဆၢနံၣ်ဟူးလၢ, အဆၢလီၤဆၢကျံလၢအိၣ်လၢဝူၤ, လၢဂၢၢ်, လၢဒိၣ်, အထ့ဒီး ဘၢအိၣ်ဝဲဒၣ် လၢကၠဲ, လၢအဆၢလီၤလၢကၠဲ, ခီဖျိလၢ တရီနၤ, ဆီဘဲၣ် ဆီဘၢ ဆီနံၣ် ဆီအၢဝဲဒၣ် ပယီၤအကျိုးနီၤ, လၢမၤဆၢလၢဝူၤ ပယီၤအကျိုးနၤ, ပယီၤနၤ ဘၢဆီဘၢနံၣ် အခါနီၤ, အမ့ၢ်လၢ ခဲဟူးနၤ, လၢအီကွံသံယါဒၣ်လၢဝူၤ. အီကွံမ့ၢ်နၤတၢလၢ, လၢသံယါပယီၤလၢဝူၤ, လၢမၤဆၢပယီၤလၢဝူၤ. အကျိုးနၤ ပယီၤနၤ, အဆၢကီးဆၢဆီလၢ, ဆၢမုၢ်ဆၢအိၣ်လၢ. အကျိုးနၤ အၢၣ်ဒီးဘၢကၠဲအိၣ်အဒၣ်လၢဂၢၢ်, လၢဒိၣ်လၢလူၢ် ဆၢနံၣ်ဟူးလၢခီ, အနံၣ်ဟူးနၤ. ဂၢၢ်ဖျိးဖူး ဆှီဖူး ကလးဒိၣ်လၢအိၣ်လၢ ခီယံာ်ခီလၢ, ခီပယီၤဖၢၣ်နၤ, ဆၢမၤဆှီမၤမဲ, မၤပလီၤဘၢအသး. မၤပလီၤဘၢအဆၢအိၣ်ဆၢဆိၣ်အလီၢ်. နၤ အခါထိၣ်အနၤ, အခါလၢအနၤ. လၢပယီၤဘၢဆၢမၤဆီဘဲၣ်ဆီဘၢအခါနၤ, ဂၢၢ်ဖျိးဖူးဆှီဖူး ဂၢၢ်မၤနံၤ. လၢအိၣ်လၢခီပယီၤ ကလးဒိၣ်လၢကျိုးနၤ မၤန့ၢ်ဘၢဆၢ ဆၢတဘျီ. အကျိုးနၤ ဂၢၢ်ဖျိးမၤဝဲလၢထၢသံဘၢလၢနၤ မၤဝဲလၢထၢဘဲၣ် ခူလးထၢၣ် ပယီၤသံ, ဂၢၢ်ဖျိးဖူးအီမံ အီမံ. ခူလးထၢၣ် ပယီၤသံ, ဂၢၢ်ဖျိးဖူးအီမံ အီမံ. အကျိုးနၤ ဂၢၢ်ဖျိးဖူးဆှီဖူး မၤလၢထၢဘဲၣ်နၤသိး. အကျိုးနၤ ခူလးနၤ မ့ၢ်ထၢၣ်ဝဲလၢအထံအခီ. အမ့ၢ်ဂၢၢ်ဖျိးဖူးနၤ အိၣ်အဆှီဆှီဘၣ်ဘၣ်. ဒီးလၢနီၤ အိၣ်အအိၣ်လၢ ဂၢၢ်ဖျိးဘၢဆှီဘၢယါနၤ အိၣ်ဒီးအီမံအီမံနၤ. လူၢ်မၤဖဲမၤနီၤမၤအီမံအီမံလၢ. အမ့ၢ်လၢပယီၤဟူးနၤ ဂၢၢ်ဖျိးမၤအၢမၤဒၣ် ဂၢၢ်ဖျိးဒၣ်ဆၢမၤဆၢ အကျိုးနၤ. ကလးဒိၣ် အီကွံကီဒၣ်နၤဒၣ် ဆၢဝဲဒၣ်ပယီၤကျိုးနၤ ပယီၤနၤ သံဝဲဒၣ်ဂၢၢ်ဖူး, ဂၢၢ်ဖူး, ဂၢၢ်ဖူး, ဂၢၢ်ဖူးလၢ. အကျိုးနၤ ဘၢဆၢမၤလၢထၢဘဲၣ်နၤသိး. ခူလးထၢၣ် ပယီၤသံ ဂၢၢ်ဖျိးဖူးအီမံ အီမံ ဘဲၣ်နၤသိး. အကျိုးနၤ အံဒူလူၢ်ဘၢဒၣ်လၢ ဖျိးဖူးဆှီဖူး. အဒၣ်ဆါဝဲဒၣ်ပယီၤနၤ, ဂၢၢ်ဖျိးဖူးဆှီဖူးယိာ်, မၤအီကွံကီဒၣ်. ဒီးမၤသံယါ, ဆၢလူဆူလူဆါယိာ်. လၢခဲနၤ ပယီၤဖူးနၤ, ဆၢမုၢ်မုၢ်အသး သံဘၣ်လဲၣ်နၤ. ဂၢၢ်ဖျိးဖူးဆှီဖူးနၤ, ဘၢသံယါဆူ, ဆၢဂဲဆၢကျိုးနၤ. အံဒူလူၢ်ဘၢဒၣ်ကလးနၤ. အကျိုးနၤ, အယူနၤ, ဆၢဒၣ်ဆၢယၢနၤ, လူၢ်အိၣ်ဘၢနၤ, မ့ၢ်ဘွဲအိၣ်ဝဲလၢ. ကၠဲပြဲ ကၠဲပြဲ ကၠဲပြဲနၤ ဂၢၢ်ဖျိးဖူးနၤ, ဘၢကၠဲဝဲဒၣ် ကၠဲပြဲ ကၠဲပြဲ. Thong lơ, khai lơ dong mă lơ. Dong a me lơ a lu tong khu lơ dong mă. Mơ thai ong ai da mă a khơ na mă. Chơ mơ sâu mơ bai. Gơ phlô phu shong phu. Kơ la dong mơ ôh sâu ôh bai. Lơ a chu ôh chu chong a long. A tơ wong a du tơ wong. Mơ phai mơ mơ, mơ a bơ li li. Gơ ghi ua ua. A khơ na mă. A chong na, bơ chai lơ gơ phlô ta shia a chơ mai mong, da gơ phlô phu ta dơ bơ lơ a me a chơ gai na. Thao da thong yi si lơ tha phu tha wei ti. A chong na chơ lu chơ khlain ti lơ chong yu na. Tha phu tha wei ti, na a lơ ti a lơ shi bơ na. E du lu bơ ta tha phu tha wei lơ mơ ang hui ti yơ. Bơ ang hui ti yơ ai lơ gơ phlô ta shia lơ a ti yơ a chơ gai chơ chong yu. Lơ a ti yơ a ni yơ na me yơ chơ lu bơ ai. Thi tu mơ thi tu khuă la chong na wei chơ khlain ku gơ di na si lơ. E du lu bơ ta thi tu mơ thi tu khuă lơ chơ khâu si tơ. Du mă lơ ti chong na wei chơ khlain. Bơ chai lơ ta shia lơ wei mai mong wei phu tơ dơ bơ lơ a me a chơ gai chơ chong na si lơ. Chơ gai chơ chong na thao da thong ya si lơ. A chong na gơ mơ li bơ chai lơ gơ phlô phu shong phu a sơ thu ru mong bia bơ chai lơ chơ kai chơ khuê lơ lòng chong lơ gơ phlô ta bao ta shia lơ a ô lơ thei lòng khong bu du phu tu wong phu a ti da. Kau bơ me ghi thi nong me ghi ô lơ gai lơ khong. Chơ phai chơ mơ lơ ô me ghi a lòng na ti da. Kai wei da chơ kai lơ khơ na. A me lơ shong na yi ku bơ lơ, a me lơ phlô na yi ku bơ. A chong na a phlô na yi mơ ku wei da lơ chơ hu. Bơ chai lơ chơ hu yi, yi mơ ku wei da bơ na tu. A na na gơ na lơ shong gơ na me kơ la ne. Chơ ku wei da a me lơ miu na si. Khong long lơ phlô na yi ku lơ bơ wa chong na yi mơ ku. Bia de thi tu mơ thi tu khuă lơ chơ hu na si lơ. Chơ hu lơ chơ yi na ti bă lơ na hu wei da be yi tu. Ku wei da be yi tu. A chong na thi tu mơ thi tu khuă de hu a bơ lơ gơ gơ na. Mơ hu cha yơ, mơ lu cha yơ, a chơ chai cha na. Mơ kui lòng ni yơ a chơ chai cha lơ yơ YouTube. A chơ kui a chơ comment phơ na. Kui lòng thong na. Thito mơ thito khuă leh a ta o kaing lu kue, a ta o ho lu kue cho ho, ti lơ phơ nơ, kue long đơ chai cha yo thong nơ. Đơ lơ khai ko, đơ cho chai cha đe bơ mơ ghi lơ bơ mơ ghi nơ, i mơ lu pia gơ đe nơ, ti nơ chi lơ. A cho nơ, cho ho nơ, a khong thai lơ lơ phlau nơ, ho đơ ti pao leh, a cho ho nơ i mơ lu lơ siang ko, bơ yo tu. Pua pui, pua pua, cha ao a chơ, cho piu thong. Nong gai lơ lơ phlau nơ, cha ao a chơ, cho piu thong. Pua pui, pua pua, cha ao a chơ, cho piu thong. Cha ao a chơ, cho piu thong nơ, a khup biu ti pao leh, a cho nơ, i du lu bơ ta thito mơ thito khuă leh, ti mơ ho, ti ya, ti mơ lu, lơ ti lu bơ lơ cho nơ lu. Bơ nă mê, lơ phlau ghi, neng phlau ghi, tơ phlau ghi, lu ti thong lao lơ, mê nơ lơ gơ, kaing lu kue gơ, lu kue lu ta kơ la nơ lơ. Neng phlau lơ phlau nơ, lu đơ ti pao leh nơ, pua pui, pua pua, tai thong ro phu tơ i du, tai thong ro phu tơ i du, tai thong ro phu tơ i du. A mê lơ tơ phlau lơ phlau nơ, nong khuă mơ kông neng lơ wă. Nong khuă mơ kông neng lơ wă. A khup biu nơ nong khuă mơ nơ kông neng nơ, kông neng thơ kai nơ wă ni a mu sơ thơ gơ ya. Bai đa mu sơ lơ khuă lơ. Nong khuă mơ kông neng lơ wă. A khup biu kiu đa chơ nơ leh. A cho nơ a khup biu nơ nơ hu tiu đa neng thê. Bơ chai lơ nong khuă mơ kông neng lơ wă nơ. A mê lê thê lê thê nơ. Ti pao leh nơ. Lô lơ bông gơ chơ wă khong. Lô lơ bông lơ nơ gơ chơ wê đơ. Gơ chơ wê đơ nơ wă wê đơ khong. Thê khong lơ bai a phơ nơ lô lơ bông lơ gơ chơ nơ wă. A cho nơ lu wê đơ lơ pua pui pua pua. Lô lơ bông gơ chơ wă khong. A khup biu ti pao leh nơ. Thito mơ thito khuă. Kơ wă mơ sai sa bơ yơ lao sai. Yê thê lơ thê nơ. Lu wê đơ ti pao leh nơ. Pua pui pua pua. Tai thai lao thê thê lơ mê. Tai thai lao thê thê lơ mê. Yê thê lơ thê nơ. Kiu wê đơ. Tai thai lao thê thê lơ mê. A cho nơ a khup biu ti pao leh nơ. Thito mơ thito khuă đe. Mơ lu sai yơ. Mơ kue la ni yơ lơ comment a phơ lơ yơ YouTube sai nơ a phơ nơ si lơ. A cho nơ bơ chai lơ sa kaing lu kue cho ho yơ nơ. Gơ mơ ho wê đơ. Cha khlai yê phlau nơ si lơ. I du lu bơ ta thito mơ thito khuă leh. Sa khâu sa ta kơ gơ đe ô song lao sai. Ta bai lao sai.